Nadine, sika? Siak ya, James. Alabas to moy impantapal toy arina o gawgaw. Agit amputi-puti nanggad kamarerwa to. Maabig ya labi ed sika. Ontan ya tay sika, James. Maong ka. At kumi tinugtog so gitara. Ay, wag ka narinig. Mayawar ka lang siya. Say labay mo ni baga, nanengneng mo, natikulan mo. Ibababa ko yun. Makagagiliw a pid sika. Ay, ang tanta. Tanan lapunen anengneng ta ka lamet. Insan ko anengneng may imbantak mon nambal ko tay kindin labos ya kinan mo, dinukdok ko man wadya. Wanta ni siansia. Gagawaen kon pakanodnonotan lapud panangarok ed sika. Dinukdok mo, Martin. Dinukdok ko. Panengnengan mo sirin yung wadtan. Ikakakapusat. Mulmulan mo ni siansia. Sika met. Antapal ko la, mulmulan ko, ta ginilata da lay el-el ko lan pita, alingwanan ko wadtan. Oh, sige, paneknekan moy panangarom ed siak sirin. Antam? Andi ni? Inararo ta ka. Oh. Sarag kon, sarag kon. Sarag mon. Anggapoy bitewan. Anggapoy bitewan. Then walay kerewen ko si Sarat Kapalit. Sarag koy isulat so panangarok ed sika ed panamegley na saray balikas ed banang kunan. Paneknekan mo pa sirin itan ya panangarom ed siak, James. Anto? Nanenengneng mo ray terek-terek ya wadya, bilang mo pa parad siak. Bilangen ko tan. Bilangen mo, paneknekan mo labat so panangaro mo kinen Nadine. Katawan, Nadine. Mantelek-telek ira. Nasabi lay palbangon, agko ni ta nasumpal a binilang, pati matak, telek-telek met la. Paneknekan mo labat, napaneknekan mo labat, ya tay panangarom, petepeteg so panangarom ed siak. Ipaneknekan kod sikan peteg so panangarok. Talaga si Gala dia. Sige. Yun. Onya so katooray panangarok ed sika. Alagar ka. Say panangarok et anggapoy kondisyon tan akataryak ya iter so sayan bilay. Pian paneknekan ko labat ya dinmaleg lay eges mo, kakaraw ak ni la. James. Akin tan? Oy, ati kurkurak walay tinmaleg. Akin kurkurak. James. Bandi bali. James. Manarari nin sansia'y panangarok ed sika, kanyan paneknekan ko. Sige, paneknekan mo. No bilbilang et singa aramay putok nen niman. Singa putok na Marawi. Nayarin iyagel mo ak ed sararaman ya pankarawnawa, anggano pigaran tangke, subaen mo pian iliktar mo ak? Ay, no nitan la ray tangke tan kalaban, isarak so laman ko parad sika. Agi, namamagnik mo la so panangarok ed sika. Ontan so panangarok ed sika. Nia lamet, suboken ta ka, James. Ah, anto? No bilbilang ta wala ta ed katakelan. Katakelan. Bukbukor tan dua. Bukbukor tan. On. Ay, bali, bali. Takel, bukbukor ni. Katakelan, bukbukor tan dua. Ah, natan. Diad andi kapalaran, makarak na anggano kapaldua. Ay. Walay oleg ya kinmetket. Oleg? Oleg. Kinmetket. Kinetket ak ed sali, ditan ed dapan ko na oleg. Antoy gawaen mo pian nasalba so bilay ko? No talagan inaro mo ak. Lapud panangarok ed sika, Nadine. Alaen ko may binalon kon kutsilyo. Natan? Gergeren ko may pasen ya kinetket na oleg. Na, oo, eh. Insan ko supsupen. Supsupen mo? Supsupen ko may dita. Insan ko iyula. Berberen ko natan na balisanga. Nadine, asalba ka la. James, nakal may ditay oleg ed salik ed saman. Asalbay bilay ko. Asalba ka la. Paneknekan mo ni sirin. Inmakar ta na kapalduay kilometro. Natan wala lamet so oleg ya kinmetket ed biking ko. Anto la lamet so gawaen mo ed siak ta pian nasalbay bilay ko ed impaketket na oleg? Biking lamet? Oo, biking. Alaen ko lamet may kutsilyo. Sulgaren ko may parte biking mon kinetket na oleg. Supsupen ko may dita. Okay. Insan ko iyula. Paneknekan mo talaga ya inanaroman. Abilay ka la lamet. Oh, nakal so dita. Nakal. Lapud sinupsop mo, nakal. Nakal. Okay. Natan lamet. Diad panaakar ta lamet, kasi mangi-enjoy ta. Sanuktan ko. Pupukot ang takal. Sa Yolanda. Anong kinmakarak lamet, makar ta la lamet na 1 metro. 1 metro? Oleg lamet, lamet. Lamet, ulpoy kinetket tod siak, anto la lamet so gawaen mo? Ulpo? Ulpo. Kinetket to kan ulpo? Oo. Ay, anak man to aruwa. Sulgaren kon tampol may ulpo, ya pasen ya kinetket na oleg. Insan ko susuben. Insan ko iyula may to. Gabagabay ko tan, James. Nanay labak labong ed sika, James. Ontan so panangaro, iteng koy bilay ko para ed sika. Ed saratan ya katooran na pusom, maganggano lan naeselan ta ka. Eselan ta la. Nia la, inmakar ta lamet na 2 metros. Wala lamet so oleg ya kinmetket ed siak. Kinetket to ak la ed tumbong. Bitawan mo. Di matarap kinmetket. Dito lang lamang, di ba? Paneknekan mo to ay panangarom ed siak, James. Inan ko kinetket to. Tumbong. Ang kapuniti, isyo ng saman. Putol na mais ni. Tumbong. Tumbong. Manununot ka ni. Alaen ko pa may kutsilyo. Anggapo amoy panangaro mo. Andi, siya, wala, James, wala. Wala, sige. Paneknekan mo sirin. Lapud panangarok ed sika. Oo. Sugaten ko may parte ya kinetket na oleg. Insan ko. Sugaten ko may partit. Kinetket na oleg. Insan ko. Ew. Tutukan. Ano na bilik? Ano yung kamay to, James? Buwisit a oleg. Ano yung mangikinig? Labay mo, ay. Ang maharap na kumot. Ara, ano, ara, paneknekan mo sirin. Akla, paneknekan. Ontan so panangarok ed sika. No labay mo sirin, nia, ketketoy oleg may arap. Diak la paneknekan. Ya say guapo, walay boyfriend to. Amay oleg, kakatonti ka para ton oleg, akanayari. Tara, sige, paneknekan mo siya. Kaya naroon ka. Klase, sige, tumbok mo, kalata. Ulatan kulang mo. Ulatan ka kapilungutan. Akin, ah. Asumpal ta la. Babay na. Sulaw mo. Diad ambilbilongan, nasupsop mo may walad arap ko.